Ready? One, two, three, go! Hello guys, Kangkan চেনেললৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি মই বিশেষ ব্যতিক্ৰম ধৰণে ভিডিঅ' এটা বনাব গৈ আছোঁ। আপোনালোকে চাই থাকিব ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ শেষলৈকে, আৰু আপোনালোকক মই দেখুৱাই গৈ থাকিম। Mising régam, noluk appíngé Kangkan channel sopé kumrígsudung. Hupag hé ngoluk do:lu:sé bétépagné fishery ektang ko nguntag, édé fishery dém kangkolo gídag, édé fishery dém okolo ka: nguntagji, édé kapé édíko budget porikaji éré appí:dém ngo hupag luposuyé, édé fishery malik dém. Nolu ka:la du:langka video sém skip ma:pé. Orokké supag ngolu gíbomdagbo, hupag hé prothome ngolu ollung sokki sangkopa:yé, hé ajjo: a:né ké ko:né, hokké gíla aru hokké 5 minute kopé lagidag, nolu ka:la du:langka video sém. Government é ollung sém bitag barika so légangé. Ka: sobom dobo. So gíkoragbo. Bétépagné fishery ém kangkolo. Cha alam na sotobo bénaika émla. Ríbí kokki hé a:né sém soiso sapadag. Hupag hé atsé éténgkol du:. Hupag ngolu hé a:né sém kongkotagbo. Kongkongge:la hupag ngolu gíbomna gídagbo. Nolu sin ka:bomna dudog. Gíl gídagbong, hupag sekat ngolu appíngé hupag gídag kangkolo. Fishery doko írsu é sin, orokké competition é sin iyé. Nolu ka:pa:yépé. Ngolu gípí:ma:da, hupag gíla gídag, ajjo:ko mílo ngolu gípíngyébo. Nolum léngkanbomna du:yé. Guys, ka:to hupag ngolu finally gípíngyébo. Just rui sopé píngarantagbo. Finally ngolu gípí:dagbo destination jaga sopé. Sé ka:to, finally ngolu sé fishery sém kangkol gítagai. Pa gípí:tagbo. Nolum supag ngo fishery sok bikoi ajjo:ko lubiyé, orokké sé oko oko ongo lígtan, okké se:ko malik dén sokké, éré do:yí:dém ngo tu:lém ajjo:ko kinmoyé. Supag ngolu hé fishery sém ka:tagbo, orokké supag ngo fishery malik sok logollo ajjo:ko luposukal ka:yé. Kapé ba:boi, aidun? Namaskar. Sé ba:boiké logollo ajjo:ko luposukal ka:yé. Sé fishery sém bí kapé édílobo nguntan, orokké sé oko oko ongo miligtan. Édé appírok léga:ngé hupag ngo ajjo:ko luposukal ka:yé, ka:yé ngolu ajjo:ko luposukal kangkílé. Guys, hupag ngo ba:boimé rígsutagbo, ba:boimé ngo Kangkan channel sopé kumrígsudung. Ngo Kangkan channel dém kumrígsudung, Mising régam appíngém kumpasudung. Ba:boi, supag ngok dorkok kírí: sém no ajjo: introduction ko bikítei. Hello, Mising régam, appíngém kumpasudung. Ngok amin Sri Khogeswar Kutum, ngok do:lung Jiadhal Dihiri. Supagtu ngolu hé fishery sém kangkol gítagai. No hé fishery sém no kapé porikolpona ige:la nguntan, kapéna munpénampé porikan? Sok bikoi ajjo:ko lukítei. Ngo sé fishery sém bikhek porikolpona la munmangai. Hé Jiadhal mathauri sém gapé émna company ganga lok bulu college é ngolum upojukto matir lagi émna, mane sullié amongko lagidag émna. Hémpé aru ngo:sin méto fishery এখনো হ'ব। আকৌ মথাউৰি মানে sulliérém birag do ba amo:rém birag do মথাউৰিও হৈ যাব। ইয়াৰে চিন্তাধাৰা আগত লৈ পেলাই ngo amo:sém bige:la fishery sém munmota. Orokké sé budget édíko pé porikan? No sém ngundag do, kapé no ngunton? বিশেষকৈ sé পইচাৰ কথা অহা নাই। Sé fishery sém bulu ngo munmopé émna irag do buluk লগত কথা পাতিলোঁ, ba agomém luposukana. Ngo মাটিৰ পৰিমাণত বা মাটিৰ ভেলু হিচাপে okomsin lagima:, কিন্তু ফিচাৰী এখন বনাই দিব লাগে, amongém éddík lagidang odok kedík la:lang émna. Orokké sé fishery so amnyé mílo éddíko ongom lígtan? Éddí kg kopé lígtan, orokké oko oko ongom lígtan no? Ajjo:ko lukíteika. Fishery so বিশেষকৈ fishery ongom lígtag. Éné golden carp, common carp, mirika. Poriman dé bojémang, prothome tu. Émpila ongo 25 kg kopé lígtag. 25 kg dé éddí piece ko isong érém kinma:, 1 kg dé éddí piece ko sa:dagsong, kintu puna ongom lígta. Ba:boi, sé fishery sém éddí bigha kopé nguntan, orokké sé fishery sok loino aru porikolpona okkomna mé:dun? No so logot do egg farm ko:sin kuligla:rag, orokké broiler farm ko:sin kuligla:rag, logote orokké sagoli farm ko:sin kuligla:rag, no édém kapéna mé:dun? Sé fishery sok poriman dé hol, 10 bigha ko iyé. Dighole prai 57 nol ko, bohol dé 17 nol ko. Hol milakre mane okai kídag bona 10 bigha ওপৰে হ'ব, কম নহয়। Hé poriman dém ka:la munmota. Munmoge:la fishery sém eibar ongo miligla du:bona. Logote ngo bhobisyot porikolpona ém sémpé mé:rung. Fishery sé aru ajjo: munténkupénam du:da. December dok company agerém geryéku émdag. Odo bulu kangkanopé munbiyéku émdag. Odok পাছত যি কৰিব পাৰোঁ চাওঁ। Mé:dung চাৰিওফালে émpé kopak ko lége:la kopak dé hin utpadon iyé. Logote prakritik drisyo sundor bo émna mé:sudung. Orokké grass carp kéré tu kopak annédém sin dodo émna tadla dung. Émpé kopak amírém lé:la:mílo নিশ্চয় anné kírém palengge:la bila: iro: ongor pirta goriyé. Édé émna moilobona orokké sagoli farm ko kulipé émna mé:dung. সময়ে ক'ব আৰু। ডিচেম্বৰৰ পাছৰ পৰা মানে fishery dé munabge:la প্লেনিংটো কৰি চাম। Kapé mila:yéji. Éré émna méngge:la supag sémpé du:bona. Guys, nolu hupag ba:boiké agom sém tattoi boda. Orokké ngo ba:boimé asiné singam séluk dung aru sémmu pé bí jate aru aila gíla:dopé, aru ainé ager ho gerbomna dopé, do:lu: sém aru bí unnot bola:dopé, kangkan kangkan agerém gerbomna gíla:pé lagidag émna ngo asiné singam séluk ge:la silo sogolok ba:boimé dhonyobad bidung. Odokké guys, ngo supak fishery so ajjoko ursuge:la gíkung, kangkan kai fishery so ajjoko ursukal kai, ursuge:la odokké ajjoko ngolu sé appíngé ngolu ajjoko fishery so bangkaisuyé, bangkaisuge:la odokké ajjoko ngolu competition é iniyé. Bangkaisunam competition é, sé:ko ba:banyéji ekdom nolu supak ka:pa:yépé, odokké supak silo ngo sogolok bawai mé bidai bidubo. Silo ngolu supak swimming competition ipénamé gílendung. Sé supak appíngé line line pé dungabamna dubo. Botté pangna fishery so. Ka:to. To pungai ma. Bapa du. Ready asu aru ami. Ka:to, guys, nolu supak ka:la dutok. Swimming competition so sé:ko prize pa:yéji. Ka:to sé:ko competition é ba:ba:yéji. Ngolu puroskar ko biyé bím. Rakase ko. Hi émto pen. Hi. Ekdom. Jene tene toping oda. Oru dak, oru dak. Supak ngolu arombo la:boi. Ready, ready. One, two, three, go! Ka:to. Babat kawa. Ka:to. Supak sé:ko prize dém pa:toji nolum ngo lengkan biyé. Guys, ka:to supak sé:ko ba:banya:la duji. Bélé ka:to. Bélé basaring kubo. Ka:to. Sé Kapor bí prize dém pa:to. Odokké second nam sé Dimpulu pa:to. Odokké sé. Last ka. Botté pak da pitha pitha ngom ilikta. Pa komeu sé, ongse 1 kg ko pa ikram dubo. Ini keko no wala. Tiwali da. Tiko ki kata zero bag. Supak prize dém bipai kubo. Oring. Ka:la duto supak sé sthaniya. Borhiya. Hele ka:to supak dure nai kumara. Hele, hele dure nungku. Supak ka:to aru sthaniya. One, two, three. Tiyo, tiyo pele ingka. Pele. Supak dure nungku. Hele. Amo, amo, dorjek to. Ato dorko ké dé:ko swimming competition dém ka:la dung. Odokké nolu supak prize binam dém lengkanyéku. Ajjoko ka:la dupoto. Supak nolu puroskar dém okkom pa:toji nolu émpé supak ka:bek yépé. Misingra gumruk sudung. Ngok amin David Patir, Kabbor ma. Sé ngolukké David Patir bí, mélo bí Kabbor émna lutagai, bíkké aro amin Kabbor mang, bíkké David Patir. Pasiba nam competition dok puroskar dém supak bikupénam gídubong. First prize dém pa:taka ngolukké David Patir bí, sé David Patir bí. Ka:tok supak puroskar dém boma bidopé ngo lulikdung. Supak David Patir mé puroskar dém bitok émna ngo kumpalikdung. Sé ka:tok guys, David Patir mé puroskar dém ka:tok. Gorom do alop botté ké émpila Maaza ko bidung, Maaza tinta ko pa bida. Odokké supak bí prize ém pa:la kapé mé:pokan. Mé:podung. Mé:podung. Sé, ka:to, David Patir bí. Puroskar lengkan bito. Jok ngé bomna Ja, jok ngan nek bito. Odokké guys, silo sogolok video dém homapto dubong, odokké video dé kapé ikan nolu comment bilang, like bilang, share bilang, odokké channel subscribe inamém mitpan yok. Odokké silo sogolok nolum bidai dubong. Bye bye.